Joo, ajunngilaat. Aa, illillu. Kaa, ingasaal, kaa, saqqummersitarsi ingasappaat. Kaa. Ja, qanoq ippit atassami, suliaangaatsiarsimassuungaasi taamatut? Aa, una atassami. Pissanganarnerpaatippaat qanoq una. Saqqummeriartornera merianngunaqis. Nutsa suliaanerujuuvoq immaqa bandsioriaratta immiussinerit erloqinarnerup. Aa. Sivisunerit. Maligivara soorlu nipilersorneq taqartoq ila rapperneq unikkiarluni meri erinarsorneq unikkiarluni soorlu nipilersorneq ingerlarpaluk taakkua torruppaat. Malinnarpoq banditut taamatut nipilersornermik ingerlariaaseqalersimasoq. Tassaana una album eqqarsaatiginikuugakku rappiinnavittorsuarpinnani aamma soorlu nipilersortut inissaqartut. Ja. Ingasaal. Nipilersorneq malugerujuulara. Taava suut basseqattaartitinneq maannakkut aamma imaluunniit? Naa, taanna aamma Aqqutiga kisimi basserpara guitarerlugu. Aa, guitarerlugu. Bassertoq, aa. Sinner. Aa, aa. Tassa Qamani. Qamani. Aa, usi ilissi tusa-, usimaa ilissi tusaasa-. Aa, ingasaal. Pulaartut tusaasinnaanngilaat kisianni isiginnaartut tassa qanna. Nummer to, Aqqutiga, Qamani, Jensi guitarerpaa basserlugu. Ja. Uttut kingulliussua ima suliariata. Aa, aa. Torruppaat. Ai. Tassani live immiuteqqammiffaariusakkiga unnukkuugunarpoq livertusi Nikkulu pulaarlunga tusaatippara naammassisoq tassani. Nå, ja. Isitallapputimmaa tassani taava uanga internet ajortitallariataarpoq. Aa, biilutarput. Aa, naa kikkullu aamma livernerpusi Nikkuluugunarpoq. Nikku, soorlumi quut. Aa. Soorunami notification qamittariaqarla, Jens. Inki aperivaat. Første er ikke så. Tunniarsareruja. Kaa. So, saqqummiittut kammalaatigarinni ilagigakku taava imaalluta soorlu mobiili takusaqattaarsuaq. 12 minut. 7 minut. So, 1 minut sinnangortoq. Taava gruppe, bandseqatikka, Messenger gruppikkullu fingalu ima. Kerippaa. Isittamut taqqerrat. Kaa. Qaqugu maani appikkialersisit? Takigiuma. Kisanaruna nalikkaluarama. Aa, aa, aa. Taskulartut, taava kisianni sussaarallaannarpunga allan pilersaaruteqaleriataara. Nå, okay. Akisuanna. Taava, ulimikkallarpunga. Aa, aa. So. Bandit, som vi starter, appeqqissuugut. Aa. Appasserparput massakkut angerlarsuarmiuugami taava immaqa novembarimi uterpaattaasumi saarfutatta appeqqinnialussuugut. Aa, aa. Aa, aa. Qanilleriikatuppoq. Kaa. Taava. Taava nuannikujuusarput. Sanganarput. Nipia. Asu kitaanna se taava taanga kisianni. Nå, okay. Naangallarpakka kisianni soorlu pilersaaruteqalerpugut. Pissanganaq. Tassa taamaalillutaasiit Facebookimi appiffissat takisassaqaagut. Ilaa. Una Sapiittoq, Ole Kristiansen, Frederik Elsner taavalu Arnarissoq tassani ilaapput. Ilaa. Aa. Qanoq piviusunngornikuua atassami? Soorlu. Ilaa, eqqaanikooriarakku una album siulia. Suliarigakkit soorlu suleqaterpassuaqarlutit taamatut, suliaq sivisinaagisallu. Una normu qanoq ippa taamatut suliarnera? Sivisuneruvoq allaanngilaq soorlu suliaqartariaaseq immaqa qanoq oqartarpat. Perfektioniarsarileqqaasannermut soorlu suliarisarnerit sivittoraluttuinnaq ilungersunarsigaluttuinnaq. Ilaanni imaattoortaat soorlu piareersuarlugu saqqummersipparput. Taava soorlu koncertimi torrallanneroriataarlu allatut guitarerpallu soorlu. Imaaliinnarsimatigut soorlu taamaannartut. Aa. Taava. Massakkut ilungersunarneruvoq imaaqattaarnarluni ilumut piareerpaa ilumut. Aa. Naammagigaluarluni kisianni soorlu susoqariataarnissaa utaqqinaasoq. Aa. Arlaannik ilaqqeqattaarluni pilersorneq. Siullermik uangalu iili taanna Sapiittoq. Qanoq qaatinnikuull-, sininngitsoornikuullunga unnukkut soorlu avatankersuangaarama sininngitsoorama taava ima ullaakkut makiinnarlunga iiliaqqeqqaarsinnaaffa aamma sinissimanngitsoq taava imaakkamik imannak tusaavunga soorlu, Imannak immiussilaarta. Taava sanaarujorparput marlunngorsiisaa, marlunnik killortittussaagami. Taava singuarteqqarsuarlu taava misigileriataarlunga unnuk killortissimananga immiusseriarlunga. Kia. Suliam pulaffieqqarsuataarlunga. Taava qanoq ima oqarfigigakkit, imatut nipimik qanormaa takorluugaqaasarnerarputit ilaa. Guitarimik tusaatippa imaluunniit pattagit? Immaqa tamarmik soorlu. Tamarmik takkuttarpakka pattagimmi imaluunniit guitarimik. Taava kisianni soorlu guitarertaarusunnanga guitarernerlunnerullunga tassa. Taava Uuli, taava Uuli una pulaartoq. Siullermik kuna appassaanik pulaartoq saatertallunga taava. Erinarsornissaarutigivikkatsigit imaallu qanormi, Uuli erinarsorniaruk. Taava nassiuppara. Aqaguani tuttaqartoq. Unnuarsiorama alakkaalaarniarit Uulikkunnuiserlunga piareersimanga immiussereersimanga aqagu. Sukkaluunniit. Uliksa. Immiussereerma. Uanga soorlu tupinnangaarama. Taatilluni aamma tuliarisimallugu piareereersimasoq itaalliorluni immiussereerluni taassumikkama. Okay, okay. Ja, soorlu oqaasissaaleqinarluni. Okay. Ingas. Ingasaluunniit Uuli tupin. Taava immiutereermagu Frederiarperivara. Introanut aamma tamanna aallartinnartoq aamma amigariliuulluni taava Frederiarperiarukku. Kooriuulluni ilaarusunnersoq taavalu versiaffaani Uuli tullerusunnera taava akuersinga. Taarnarissut taava arnaassaammik maat tulleertillugu instrumentit erinarsortillugu. Aa. Taava tamarmik taakkua erinarsortitatit imaluunniit peqataasut taava nammineq immiussisarfimminni immiussippat? Frederiarperiaruk immiussisarfimminni immiussivoq, Uuli immiussisarfimminni immiussivoq sinneri maaniippoq. Aa, okay. Pattanneri, basserneri, guitarerneri, tamarmik maani immiupput, rifferneri. Ingas. Ukioq taava suliarujuusupparput. Anngortaam trommi allaanerunikuugami tik, tik, taamaaliuuseq. Aa. Versitsim, Uuli versitsim. Tassa taama taava inerisarujoorlugit tamarnermut ataasiakkaarlugit soorlu oqariaravit ilatillattaarlugillu allanngortittaqattaarlugillu pillugit. Normu tamarmik taamaappat atassami soorlu. Taamatut suliarerujoorlugit. Suu, taanna. Naa, Stormi. Uummannamukarnikuuvugut ukioq. Iililu. Uummannap børnehjemimi tikisikkamitigut immiussiartoqqulluta immiusseqatigalugit Uummannarmiuaqqat taava. Ullut qulit taanna suliarivarput immiuterusaarlugu. Audionnangajaaviupput soorlu. Mikrofoniinnangajassuaq atorparput. Angiarneri, imaattoq trummit, taakku qilaatit angisoorsuit. Aa, nå, ja, aa. Taava soorlu inuppassuit, inuit qassiunerput erinarsor. Okay. Tassani intro aallartinnerani qamani. Tusaatilerpara isiginnaartunut. Tassa Uummannamiinnissinni erinataanut pilersillugu. Karina Møllerip sanaarivaa. Aa, okay. Taava Karinap erinaatigivaa, taava Uummannarmiuaqqat pivaat. Taava tusaatippaat qanoq ittuunersoq taava Iililu patiffioriarparput. Taanna nanigatsinngummi ullumi aallartipparput. Siullermik Pipa imaattortoq taakku qilaat. Taakkortaani pappagun. Haidinguakkortai. Tassa aallartikkiartorusaaginnarlugu. Uummannamiinnitsinni tamaat piareerparput taamatut, allanngoqqinngilaq. Taanna ima trommiisarujussuaq, qilaatigisarujussuaq ersarippaat. Torrapaa. Taannami eqqartoqqammileraluakkunani suli isinngitsunga, Nuka Enoksenitalik. Aa, ja, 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 ja. Ima Qaqortumi Rock House-imi appisimaarta iseriataarami taava qamani eqqarsarsualereerpoq immiussisariaqarpugut taava. Appereerluta aqimukkuaniunaqqaatareerlu. Iililu imaalluta qamani version rappertoqitigu. Aperitsigu. Qujanartumik akuersilluni ingerlaannaq aggerami. Angiummat studioan taanna tarrileravimmi immiut. Qanormaanna studio taanna atilik? Kiserlior? Illu, Kiserlior. Illu Kiserlior. Aa, ja. Eqqaamagiga. Ingasaat. Taava apuukkami, tusaagamiuk, ja, taamaallu imaarujoq. Ja, taava pappiliami qinugami. Wow, ja, tassaluaat tassa tamaani illoqarnanga tassa. Aa. Pappiliata ahikiakunni minginiassua suerneri listiliakassaatingoriartunuanu. Tassa taanna aamma assimilaau imaat immiussisoq tununngalluni taava pappialu paarillu. Suu, taanna pappiliaq maanga angerlaannikuuara. Kia. Uanga soorlu Nuka ingasangersuarakku soorlu meeraallamali tusarnaartuaannarpara. Nuka tusarnaarlugu riimi ilikkarpakka soorlu paaseriataarlugu. Taava ila Nuka riimi kimit tusarnaarlugu. Taava meeraallami soorlu normut itseriinnaavittuusarlugu Nuka. Taava pappiliuna aasinnut ingerlaassinnaavara. Angerami qujanaq. Yeah. Inuani suerneri listiliaat. Najun apeqqutigeq paaserusullugu uani aallartinnerani soorlu. Juuli aallaqqaataaniinnguatsiarpoq pingasunngornermi taama oqartoqarpoq. Imerliqaatigut aviisa aallartippoq soorlu. Godmorgen. Aa. Soorlu. Takuarluunniit isumaqarpat? Naa, isumaqanngillat. Suu. Isumaqanngivittuugami taanna erina tamaat, Iili, Iilimooraama tassa tuliaralima aallartillugu. Iiliima guitarilaarit. Uteqattaaginnassuup taamatuinnaavik. Taava, soorlu imatut tusaarujorakku. Aimmiuteqqammeraa. Tiki, tiri, tiki, tiki, tiri, tiri. Tiki, taamaaliusta. Soorlu. Isumaqanngittunik, isumaqanngittuinnaavinnik oqaasertalersuinnarpunga. Assuuli. Taava aggu kammassuarput qarfeertut ilaavoq aamma. Nå, taanna. Nipi takkutillattaasut. Ima. Immiullugu Iiliuna aqagulukkaangami qarfeersaqattaartarami. Taava immiukkiga aggu oqariataarami. Qaa Iili qarfeertut ilaatinniaruk. Iili qarfeerniarsarigaluarami. Soorlu, imerfik paarigamiuk, qarfeerluni imaattoqqammisani, qiserfigeqqammisani. Naamagaluaruniuk qarfiissaarulluni taama. Taava filmiliorallarteriarlugu. Igginnut alleriarlunga arlaannik inganermut atortuni tipinnersior. Mal, Østerhavsnaamallunga soorlu tipiisumi. Aggu illit Iili qarfiissaqanngilaq. Immiukkikku qarfeersuaq. Aa, naa, isiginnaartut tassa aajuna oqaluttuassartaa tusaavarput. Pingasunngornermi juulip ulluisa aallaqqaataani radiusi siullakkumaarpoq. Oo, ikisaaraa. Asuluunniit eqqaqqissaarpalukkami. Suna nipigissaatinik sammissallugu. Tutukila. Nuannarinerpaaviuk? EQ kompressor imaluunniit. Soorunami tamarmik nuannarivakka, tamarmik atortuaannarivakka, taamaana soorlu. Kompressorpunga, preampeqarpunga, equalizeritaarpoq, tamarmik sammisuaannarpakka. Qaa Iili. Qaqugu saqqummeeqqissavit kakkaak. Kasik. Naluara. Usia EP-liorpunga naammassilertoq. Qangali album saniatigut EP ingerlatillattaarujoornikuugakku taava. Piariilereerpoq. Tassa taanna suliarereernikuusat ima nangeqqipallaannarpit massakkut. So eqqarsarnikuugaluarama albumimiissanersut taakkuupput ima albumi imaattuunerugami. Banditut nipilersortagit. Taava. Uku kisima suliakka EP-mut tulluutsinnerugakkit. Okkium, uangarpalaarnerus. Aa. Tassa una album saqqummersitat naammassiinnavillugu taava suliamut allamut nooqqippit? Ingerlaannaq. Aa, tassa, so, unitsinni sapertaakni arlaat sammerujoorunnaarnajoakku. Aa. Nuussorujussuuvoq taamaanngippat pattarusaaginnarlugu arlaanni so nipilersorujussuuvoq. Torrupai aamma ima TikTokimi ikkussillattaasarnikuusut immaqaliinit so pattarujoorlutit so erinarsorpalullugit qanoq taanna torrassavat. Taaleqileraangamaana ilaannikkut sammilaariataartaakkaani. Pattallaqqeqaat ingas. Taanna aalassatitsilaavinnikuugama aamma. Qa Jensio kamimi takutilaarallarlugit. Kamimini, kamin, sunaana pigaataannaa. Kamini skuut, aa. Imma. Jensio, no, kamini. Okay, skuut. Aa, ja, kamini. Ja. Aa, joo. Iluliissaaniiskop. Okay. Joo. Taava. Aa, okay. Yeah. Aamma. Nike News. So. Nuannarisartakka mingi saakkaterserujoor. Aa. Tamakkua soorlu takusarpakka aamma ima tuniniaaqqittartut, qanormaa soorlu kusanarfaarii soorlu nalilersuuguittarlugit. Soorlu tamakkunani nuannarisaqarluni. Soorlu nuannertarn. Kamiin, so. Aa. Naluara suut taama nuannaarutigineq kammassuara. Aamma taama kamiikkattaarniarneq peqarpoq. So immitsinnut nassittaattarpugut uku pajuit, so. Kingullermi uku. Ima. Uku pisiarivakka. Aa. Taannalu imaalluta. Pilerigisagut arfineq pingasunik ikkuteriarlugit. Soorlu Wheel Game-iusut makitsilluta. Aa, aa. Pisissanersoq. Nå. Taava. Taava uku qujanartumik makippakka. Aa, aa. Joo. Taava soorlu pingaartissagutaartarpisiuk aamma ateraangassi soorlu sianigeqqissaarlugit. Taakku atornikuunngilakka, uku en, to, tre, fire, fem. Aa, tallimat atornikuunngilakka. Aa, aa. Taanna uku takuttakka lobster imaattussaapput. Aatsaat arlaannik angisuumik pilormat toomaarput. Uanga tamakkunani soorlu sianigisaqanngilanga. Tassa modelikujuusarsimassapput soorlu, modelinut taatimarli arlaalliinni. Converse-eqartarama uanga. Aa. Aa. Ima taakku akisunerpaapput una kommentarit takoriaruk. Aa, aa. Uku imaattoq. Lobster. Soorlu taakkuma humarisussi arnaviaasuttai. Imaat. Aa, ja. Aana imaattoq, apuu. Taava una. Unima paarisarpaat, soorlu ja. Imaat pussutsinnaveersaarlugit. Okay. Taanna pilerigisimavai. Tassa, Ruuti, taakku akisunerpaapput. Ulluinnarsiut, ulluinnarni atortagakka. Uku Billie Eilishit, taava uku ulluinnarni atortarpakka. Uku atornikuunngilakka, ataasiaq atornikuuakka, uku atullattaasarpakka Travis Scott ukulu. Taava uku tikeqqammerput atullattaavakka. Uku aamma ataasiaq atornikuuakka. Taama uku aamma ataasiaq. Taama aatsaat. Billie Eilish takila, takillugu. Aiko. Akoppai. Aa. So Billie Eilish, uani sitarivaa. Iloni Billie Eilish allaqqappoq. Okay. Aappaa aamma taamaaqqissaaq. Yo, Wingers. Lobster tikikkamik special boximik. Aa. Nuusatarpas. Yeah. Ingisunaartarsiappaa so. Ammarlugu so ma Legos. Karsitarujus aamma angivis torruppaat. Qassiuppat taava? Tuutivaangunaq. Okay. Qamanik. Qangama aallartinnikuuisi album una? Ukioq kingulleq. Qanormaa. September aallartilaartoq. Ukiut taas qaangi faarinneraniusi saqqummerpoq. Aa. Eris uani Simatsera. Album taama ateqarpoq Jens Kleist Eris. So maligigaanni aamma normut ataasiakkaat soorlu tuluttut allat atillit soorlu Storm, Toxic Crown, Wednesday, so. Arlaatigut tamakku isumaqartippigit imaluunniit soorlu tuluttut atillit? Stormimi ateqareersoq immiupparput. Aa. Taava imaattoq. Wednesday, so atissaarutigikkatsinni. Ja. Taava taannami imaaliortarput pingasunngornermi Aa. imaaliinnarlugu taava Toxic Crown, Toxic Kiusikkami qanoq-una taavalu imaattorluni. Ilami isumaarutsilertarakkuniaqaru taava South Crown taamaali. Unami massakkut appikkiarmat Kaa. Qanoq-una isumassarsiarinikuuit? So uanga taanngikulaartun tusarnaartarama kalaallit taava. Ima amuarujoorlunga tiitiasaarlaallun tusarnaartarakkit aallaqqaannarama taava. Ima ukiut taas qaangiummat ukiut taas affarlu missaat qaangiummat ima isumassarsiarivara taava. Ukiut taas qaangiummat immiuppara immaqa massakkupajaaq nalaani. Taava immiuteriarlugu Simon Uldummi nassiuppara Ipuldummimut taava Simon Uldummi allaqatigisarnikuuakku ajannangaamma maattorami. Aa. Taannaamma apereqqaarnikuuakku. Taava ittorunnaarnikuullunga apereqqippara. Aa, okay. Orsinnaanertaakuersimmata Atlantic Musicimut taama aperivunga kontraktilior. Tokkimingaanni paasisariingasaak. Aa. TikTokimingaanni paasisariingasaak. Ee, Blacki aana isersimallin aamma. Gifterpaatin. Qujanarlu aamma gifterma Black. Bueno. Taava tassa aperinissaa tamakkua kontraktikkut ilikkasungiusimaarna. Anuuna. Siullermik ajornaa soorlu kuutamik nalunaarsorniarnerini soorlu. Kuuta qaspasin taamaaliornissaa. Suliaqarnersaataartoq. Eqianaasatta. Aa. Eqianaasatta taamaattariaqar. Kaa una. Sample-iisaannarlugu. Sample. Uanga sample-ipallaannarpara. Ajornanngitsunnguamik. Nalunaarsornerini qiarlugu. Album Eris eqqaanerani aperisimavoq. Qanoruna isumalik Eris? Album ateqaat. Google-eqattaarlusi paasiniaannarlugu. Yeah. Google-ikkunngooq paasisitissat nuisinnaapput. Kasik aamma una aperisimavoq ai. Ulluinnarni sulerisarpit? Ulluinnarni immiussorujuk. Aalisartuunga, massakkut aalisinngiffeqarallarpunga. Aasakkut maani Aasianni imaattortarami. Soorlu ajornarsisarami aalisarneq. Aasajunnaarami soorlu massakkut. Taavalu arfineq-allanut ukaqqaarluni aalisartariaqarluni. Taava soorlu sumiiffissaaleqiusillugu qanoq-una aalisariarneq uleqqarujoor. Takunikuuara aamma allannikuusut takilaartikasimmik soorlu aasaanerani nipilersornermiinnerusartutit, taava ukialernerani, ukiuunerani ima aalisarnerusartutit. Aa, qanoruna? Paarlappa? Killormut. Killormut, okay. Aa, okay. Aalisarujussuariarlunga taava ukiukkut nipilersoqattaarlunga. Aa, uffami. Taava taamatut. Taava aasami saqqummertarlunga. Taamatut. Ukiuleraangat saqqummersitsinerusarpunga. Ukiukkullu. Ai, miraana aperisimaqqippoq sooruna Kilo. Ja, ai, sooruna. Kammassuara K-mik aallartittoq, atia K-mik aallartittoq. Taava taasarakku soorlu K-ginnarmik taallugu. Taava taanna angajullerujuugami uagut folkeskolerluta soorlu pulaarujoortuna. Taava imaattarami. Kilo, Kilo. Soorlu aqaasarujoortuaannarluni taamatut Kilo. Taava Kilo taamaaliinnarlugu. Aa. Joo, tassa isiginnaartut akissutissarsivusi. Isiginnaartut apeqqutaat nuannerpallaaqaat. Taava una EP suliaq ingerlaannaq aallarteqqitat. Imaluunniit nipilersornermut una album naammassereeriarakkit taava tullissaanut ingerlaqqillutit. Ukioq manna maanna saqqummersissamaarpit imaluunniit? Imaassinnaasoq, erinarsortussaannik nassiuteqqammerpakka, ullumikkut nassiuppakka, pingasut taava. Piffissaq apeqqutaajumaarpoq. Qanoq soorlu siullermik taamatut suleqateqarniarlutit ima isumaqatigiissuteqaraangavit utaqqikatassavaartarpit imaluunniit qanoq ittarpit? Piffissaq ataqqiniaannartarpakka soorlu. Aa. Aamma taamaattarama ilaannikkut. Nassitsikkuma soorlu torragersuarpaa, ingasangersuarpaa kisianni soorlu perfektiusorisan taallalernaajulerlunga imaluunniit immiunnajulerlunga fiaqattaarujoor. Taava ilaanni isumagiluarisimaarpiarnagulu aamma nassiuttarlunga. Piffissaq ataqqiniaannartarpara. Aa, aa. Eqqaamagiga aamma Tarrileravit rapperakki. Naammassillugu nassissimagakki. Taava kisianni naggataani imaalerlutit. Soorlu immiuteqqikkusullugu nutaamik allamik. Taava nutaamik immiuseqqikkiarlugu aatsaat nassiuteqqillugu. Illimmi taamatut aqqusaagaqartarpit soorlu ukua suleqatiginiakkatit taamatut nassiusseriarlutit taava nassiusseqqillugu? Maanna tamangajatta taamaarrattarpunga soorlu. Aa. Ajoringilaariarlugu sungiutigut immiussimallugu torrallannerusinnaalersoq soorlu. Aa, aa. Yes. Tassa uani saqqummersitaa, aa, albumeq. Tassani suleqateqallattaarnikooriaravit. Taava aamma uani naatsorsuutigisinnaanngorparput EP-mi. Ajoraluarpara. Taamatullu aamma allanik suleqateqarluni saqqummersitseqqissaaq. Musikvideomi utaqqikatannarnikooq. Ai. Tarrilerui. Qaalisai ikumapput. Kaa taannarsu. Uangaasiit utaqqisaarujuk. Ika. Aa. Imaattoq. Ullataani filmiliortussaalluta. Illortippunga. Piatsillunga. Kaos. Skin fade-ersimagaluarpaa assi takunikuusara taava kisianni blenderneqanngitsoq. Stregimma ersarissavaa. Piatsikkama taava soorlu milliungit. Taava ila ullut allat aallaravit. Taava una Qaqortumi ila immiutiinnarpit filmiliortut. Qaqortumi mobiilinni filmiliortiinnarpoq. Aa. Taava tassani piffinalaani una Wednesday. Tassa aamma immiupparsi. Okay. Qaqortumi kalaallit piumasaqarnikuugatsigu imaattussasut. Tuaviorata kujataaniikkusulluta. Aa, aa. Taava qanormaa ulloq quliugunarpoq Qaqortumiippugut. Aa, ja. Rocky Mumma tamanna appikkiarpis. Taama alla immiussoriulaarpoq. Aamma. Angimalu aamma immiussivugut taanna suli aamma saqqummiunikuunngilara piareernikuunngilaq taava. Nukalu immiussivugut musikkiliorpugut. Pisoqaannaaviusoq. Okay. Assaakoruminsaarpussiarajutsigisimaarput. Ins ikuallattoraluarukku kamiusarliutigoqqajaqaanga. Tamanna. Studiusussa. So. Ja, bare en række med derude. Tamakkua malunnarpoq soqutigineqartupilussuanngoqqasit, soqutigineqartupilussuarpasit tulluunniimmi. Nike. Massakkut suna taava pilerigivigit, allanut pilerigisaqalereerpit? Pilerigisani ulikkaat. Travis Scott soorunami pilerigaakka, kisianni aamma Lobster uku orsutai lilla taalaam pilerigissuarpakka kisianni kisunum. Sisariaqas. Soorlu suut pilerigikkajuttarpigit, modelinut taava immaqaluunniit piseqqit? Tamarmik, så qanoq oqartarneq. Angeli pilerigisakkaanni soorlu ukiut marluk qaangiummat tarnissat pilerigisarpakka, pisiarisarpakka soorlu taamaat. Nutaat taakku saqqummertut ingerlaannaq ilaanni pisiarisarpakka. Utaqqisaqartarpimmi soorlu saqqummerteqarnissaanut? Massakkorpiaq massakkut piffissap nalaani aamma Travis Scott nutaaq saqqummerpoq. Pilerigigaluarpakka aamma. Kisianni soorlu massakkut noqinneruleqqasumik imaanginnarnanga pisinnaappoq. Aa. Off-White-ikkut aamma pilerigivakka. Ja, pilerigisarpakka. Kisianni suli pitaarnikuunngilanga, Nike Off-White. Taamaalillutit immaqa aamma soorlu rappigassappit akornanni skuupilli, ha? Kamikka pingasuupput. Taqqisa kommentaatorinngorpunga. Se tittoqarnissaa livertu pikkunaak. Imminut aperissagaluaruma. Aperissagaluarpunga. Qaqugu liverunnaassamaa. Se. Kilo anneeraq. Alu. Kiserliuallappit. Assuun. Så. Ilumoortumik kiserliummerujussuarmanga tittoq quiartortoq. Soorunami inuit quiarfilersimagai. Qaqugu taallat nutaat. Nutaamik saqqummiipput. Naluara ullua. Ikuallattoruit kamit sorliit timissagaluarpigit. Tamarmik timissagaluarpakka. Kamikka manillat. Sku takitilaartarlugit. Naggataa takussukka. Taava illuuna saalaarsu. Ajuku, Pele Alsen. Tonikit nalinginnaasut, tonikit nalinginnaasut, SP tonikit. Aamma. Stakkunnapput. Siullerpaat pigilernikuusatit. Suli pigivigit? Ukuna, ukunani siullerpaat pigilernikuusakka atorneq ajorput. Aa. Naa iginnikuuakka Danmarkimiillama soorlu pisukataa kamippattullugu. Nutaamik piseriarlunga taakku igippakka. Taava taakku nutaannginnerpaangallarput, pingasunnerpaamik. Aa. EP nangeqqinnikuusat qilanaartuutissamik oqaaseqalaarusunngillat. Soorlu oqarputit ilaa, massakkut immiussititsininni utaqqerujoortutit. Mm. Immaqaluunniit. Asukua qanoq qilanaartuuteqarsimavoq. Assitaa takutissinnaavara. Ah, okay. Kisianni soorlu saqqatillugu. Nukalius Svendsenip aamma sanaarivaa. Hvis den er assitaarissavaa. Ah, okay. Una taasi soorlu EP atissaa nassiullugu tusarnaartinnikuugakku. Soorlu immitsinnut naniasuaranngoqqasimut nukaliulluni. Soorlu ajornanngitsuaqqat en time iluanut una nassiuppaa. Ah, okay. Soorlu iluanut tassani tulluutitsaartoq. Una aamma massakkut saqqummersitat album coveritaat aamma taassuma suliarivaa? Mm, nukaliup aamma suliarivaa. Sapiittoq nassiukkakku taavalu nunarsuarmi allami. Immaqa to timer qaangiummata taanna assi nassiuppaa. Ja. Taava album imaat allaqqaneq tassa immaqaluunniit album tassani qanoq ateqassanersoq inissereernikuuit? Naa. Ah, okay. Naggataa taava. Uploadiliivit eqqarsarsuarsuarama qanoq ateqarsinnaava, immaqa sapiittoq, naa, ajorami, Jens Kleist sapiittoq, soorlu ajorami taama. Så ikkukkaluakkakka ajunnaavillusi, taava kammassua Malik Christensen sianerfigikku. Saavitiarkaalernarimaallugu. Malik albummi atissaarpara. Taava eqqarsarsuarisimmavunga naapitsinniarsariga, naapitsinniarsariga, soorlu naapipput taava atseriataa. Aa. Kisianni oqarnianngilanga, oqarpallaarnianngilanga qanoq. Atsernap. Aa, okay. Inuusukkallaravit immiussatit, suli pigivigit uani kalaallit aperisumik? Hej. Inuusuppunga. So, ila isipingaakka. Ikalaartoq isipingaakka. Alikkutaaq. Alikkutaarmiaast. Yes. TikTok-imut isiginnaaruttornera live-ertutigisoq. Mm. Så. Ila aviataa. Oh, ja, så. Siullermik aamma taamaaleriataarnikuusat ila album una saqqummersinnikuusat siulleq. Marluk kingulliit tulliit. Marluk aamma aasiit massakkullu aamma taamatut. Ila. Qujanarsuaq pulaaravit, unnuk nuanneq. Poorskisiorluarisi. Ukiumullu taama iserluarisi. Qujanaq illillu. Qaqugumaarpoq. Poorskissuarmi. Aqaguagu. Aqaguama. Aa.